I fusutan? Dus nöö, dee soni aki hën u ta lei dee sëmbë. Fuu dë a katibo eti, baa. De an musu ta ganjan u ku 1 juli. Dus ganjan de an musu ta ganjan u ku 1 juli. 1 juli, na wan keti a koti. Ee ku i da kauti dën ba u dë nëën hedi. Dus ma wan fasi dë fuu kumutu. Di fasi di fuu kumutu, hën da u musu bia ko a Gadu baka. I si pampia di u sai da unu, go lesi ën nöö i du i onderzoek nëën, baa. I dee soni aki u Gadu, hën buta dee soni aki ko a u liba. I fusutan? Oke, nöö ku ambë u bi du ën. I ta fan ku Dion. Oke. Ai. Ja. Na wan keti a koti. Ee keti bi koti, nöö u bi o dë piki sö kumafa u bi kë. Ma na wan bakama dë piki sö seei kumafa u bi ta mëni. Ja. I sabi tö? Kandë unu seei ta fii mi ko, of kandë wan fii mi nöö, un sa booko ën da unu möön piki sö. Ee keti bi koti, wa bi o taanpu aki u ta mbei möiti möön taa dee pikiwan fuu de ta ko musu abi ën bunu wan, omdat wa abi ën bunu. I sabi tö? Ja. Ee u bi abi ën bunu kaa, nöö u bi o da de bunu di u bi abi, tö? Nöö wa bi a u ko suku taa u de musu dë bunu amanjan möön, dati nöö u bi o seeka de buta. Ma di wa abi ën mbei, hën mbei u ta suku ën taa de sa feni ën. Ja. Dati u